Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin kembali mengadakan lomba maharagu sungai dalam upaya menciptakan sungai nang barasih, indah, wan berfungsi sebagaimana mestinya. Terbukti ada sekitar delapan sungai nang wayahini mulai dinilai kebersihannya sangat baik, bahkan sungai-sungai nang sebelumnya dianggap mati suri, wayahini sudah terlihat barasih wan terawat dengan baik. Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin kembali mengadakan lomba maharagu sungai dalam upaya menciptakan sungai nang barasih, indah, wan berfungsi sebagaimana mestinya. Lomba nang dimulai sejak Juli 2022 lalu, wahini sudah memasuki tahap ketiga proses penilaian dari tim Dewan Juri. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Alip Yos Pahlop, wayah ditakuni Prima TV, kamarin Senin 22 Agustus 2022 mamadahkan, warga sangat antusias mengikuti lomba maharagu sungai nang digelar saban tahunnya ini. Terbukti ada sekitar delapan sungai nang wahini mulai dinilai kebersihannya sangat baik jika dibandingkan sebelumnya hanya ada enam sungai nang dinilai barasih. Bahkan sungai-sungai nang seharusnya dianggap mati suri wahini, ujar Alip Yos Pahlop, sudah terlihat barasih wan dirawat dengan baik. Selain itu, ada beberapa wilayah nang mulai melakukan kegiatan susur sungai untuk mengaktifkan kembali keberadaan sungai-sungai nang sebelumnya hampir punah. Alip Yos Pahlop menyatakan, lomba maharagu sungai ini adalah sebagai upaya untuk membuka kembali jalur-jalur sungai nang sebelumnya kada berfungsi. Maharagu sungai, alhamdulillah untuk tahun ini antusias masyarakat khususnya di Kota Banjarmasin itu cukup tinggi dan terbukti dengan ada beberapa sungai yang dulu memang ada beberapa aja yang sungai yang dinilai baik, tapi tahun ini cukup meningkat dibandingkan tahun-tahun sebelumnya karena dulu ada sekitar enam sungai, ini udah hampir sama rata sungainya, bersih-bersih, ada sekitar delapan sungai yang kita nilai itu yang beberapa kegiatan kita ke lapangan ini cukup di ini masyarakat karena itu kan berdampak nanti pada kegiatan-kegiatan ekonomi masyarakat, apalagi kalau di sana mulai ada semacam kegiatan-kegiatan susur sungai dan lain-lain, dan mereka ada menebar di sosmed itu untuk semacam foto, tempat-tempat foto dan lain-lain, dan itu cukup menarik bagi masyarakat kita nantinya ke depannya. Alip Yos Pahlop menambahkan, pemenang lomba maharagu sungai akan diumumkan pada puncak hari jadi Banjarmasin ke-496 pada 24 September 2022 mendatang.